Bichangti Sangma, a resident of Kongkona village in the South Garo Hills, has been missing since the 8th of June 2022, when he left for Chennai. Bichangti Sangma's wife, Christina R Marak, filed a missing person report at Shibari Police Station. According to reports, Shri Jispin CH Momin and Silnang R Marak from Baigonkona came to Christina R Sangma's house and asked her husband to accompany them to Chennai on the 4th of June to work in a company. Bichangti Sangma initially refused to accompany them, citing a lack of funds. But Jipsin and Silnang managed to persuade Bichangti Sangma to accompany them and told Bichang that they would arrange the necessary funds. They left for Chennai on the 8th of June, and Bichangti Sangma has been missing since. Angni segipako Sonibar salo, Sonibar sal 4 tariko, Jipsin agana, nang·ni segipako angchi watat, on·tisa golpo donga ine agana. Unigimin anga re·baemuna angni segipako agana, nang·ko Jipsin maina aganatinga re·angna, indine agana, uno angni segipa aganchaka. Maina aganatinga angkora, anga da·o kam donga, re·angna man·jawa indine agana. Uno Robibar salo 1 baju bia Jipsin dobaska asing nokchi. Dobaemingna nang·ko nang·ni burichi anga aganatachimde maina i·angja indine agana. Uno angni bura aganskaa. Mai nangani gimin nang·ko aganatinga. Ani gimin angade re·angja, kam ka·e mai re·angna man·ja ine. Da·ora maina i·baska ine sing·ora. Nang·ko anga rimna i·baenga Chennaichi kam ka·na re·na. Indine agana. Uno angni bura aganchaka, angade nokkoba mande dongja, kamrang ka·na nangenga. Re·angjawa angade ine agana. Tangka paisarangba angode dongja indine. Uno bia aganchaka, tangka paisani gimin maina jajrenga, anga tangkarangko nang·na on·aigen. Cha·a ringa gimikko on·emung nang·ko anga rimangaigen indine agana. Uno angni bura aganchaka, indako mangba na·a angko san rimanggen, indiba angni nokode cha·ani ringanikode sandina mangmangna nanggen, noko cha·anirang donangna nanggen, angde re·angna man·jawa, indine agana. Uno Jipsin aganchaka, nang·ko anga rimanggen, rimangeming inoni gari parangko on·e rimangeming, Assamona tangka adal sking on·achok, uko ukeming, an·ching re·anggen, Chennaiona re·angeming, antisani ja·mano tangka malikichiko, tangka iban sadal skingrang ra·gen, ra·emingna na·a uko nang·ni jikgipani account-o watatna man·genba, maina jajrenga na·ra indine agana. Indine aganeming na·a mai ba·ibo ready ong·aibo re·na indine agana. Uno basako re·gen indine angni bura biko sing·a. Uno bia agana, anga Monggolbarni patni sachim.